Rohingya bái boinain, onoráttu zodi Rohingya zubanor modé Kuranor torjumare fúniyaré buzí amol goríbolla mone hoódde óile, añárar Rohingya Islamic Relax channel ibáre subscribe goitté no fóraiyo. Bell icon ore all or modé aní dabai do, take ar uggwá video upload goríbar modé onorár foijjonto asanir sáte foóñsi fare. Share goró, take sóhor baki efán like goró, honó zoruri hotá táile comments modé zahér goró. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم، أفلا تعقلون؟ أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. صدق الله العظيم. Ek nozor yar age duñrai sai. Allah Taalaye Bani Israilore hétab gorí gorí dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyé, "Ó Bani Israil ókkol, tuáñra niyamotor zikir goró, yad goró, ze niyamot naki añí tuáñrare diyí." Yar bade zaiyóre ki hoiyé, Feroinnar lockorottún, Feroinnar azabottún tuáñrare añí najat diyí. Yar bade zaiyóre mane ki hoó, dhoilla bodhoilla Allah Taala ítarare hotábattára ókkol bekkún hoiyé, ítarar ki ki jurum ókkol de, iín hoiyé, ítarar ki jurumor bodolar mazé ítarar notija ki ókkol faiyé de, iín ókkol zikir goijjé. Ítara nizor nizor pelan ókkol gorí ore Allah Taalar hududore kayem no goré, Allah Taalar hududor baáre giyé de, iínor mukabalar mazé zaiyóre ítarare bandor banaiyé de, iín bekkún zikir gorónor baade Allah Taalaye hoódde hondilla, iín bekkúnor dusara ekkán notija Allah Taalaye boyan gorér. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Tóile yar baade tuáñrar kolob dóro giyé goi. Kolob iín zeén niki fattór dhíkka, yátoba yáttu aró dóro. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. Ar yakinan fattór ókkolor bútore eén fattór ó asé, ze fattórottún neli óre sóra ókkol ba. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. Ar honó cók sára ére bútottún eén fattór hodún asé, ze fattórottún néki fáçi óre faní neilé. وإن منها لما يهبط من خشية الله. Aró becók ére bútottún eén fattór ó asé, ze fattór Allar dhoore émmikká fori zagói. وما الله بغافل عما تعملون. Ar Allah ó hamottún gafél noó, ze ham tuáñra gorór. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله. Tuáñra eén azu goró néki ítara tuáñráre mani loibóu, yaáni ítara yó tuáñrár dhíkka iman aníbou dé éndilla tuáñra azu goró néki? Hálaké ítarar bútore éndilla eggúa gurúp asé, zibáye néki Allar hotáre fúne. ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Ítara ziínoré buzí ar ítara zaníyoré yó baade zaiyóre Allah taalar hotáre bodoli féla. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Ar zettá mazé néki ítara muúmin ókkol loiyóre milé, tóoile ítara hoóde, añára yó iman ainní. Ar zettá mazé ítara afósor mazé dola ó, tóoile ítara hoóde, ze hotá tuáñrár uore Allah taalaye kúli diyé, hotá iín ítarar kélla hoó, yaáni musúlman ókkolóre, taáke ítara abbar hotá iín loiyóre tuáñrár uore tuáñrár Robor hañsé dólil pec goríbou. Tuáñrattún akol nái néki? أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Ki ítara nozané néki ó hotágan? Allah taala ítara ziín néki cúpa ar ziín néki zahér goré, iín bekkún zane de yían. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. Ére bútottún eén anfora ókkol hodún asé, zetará kitaboré nozané, zane de siríf nizor acá ókkol. Ar ítara siríf nizor gumanor uore sole de, yaáni zar buzé te sole de. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. Ó maincólla bóliyoré borbadi, ze manúic cíne nizor háte kitab leké, yárbaade hoóde iín Allar torfóttun, taáke ítara iín besakina gorí fare fon hom kimot loiyóre. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Tóoile borbadi ítarallá bóliyoré, ziyán néki ítarar háte leikké yiánottún. Aró borbadi ítarallá bóliyoré, ziyán néki ítara hamar yiánottún. Yaáni, ítarar áte ziín néki lekér, iínor zoriyaiyó ítarallá borbadi, hálakat, ar ziín néki hamar, iínor zoriyaiyó ítarallá bóliyoré borbadi. Sadaqallahul azim. Allah taalaye hása hotá hoiyé. Amin. Añára ehón arek nozor di sai. Húlasa, Allar nafarmani ókkolor zoriya ítarar kolob fattór ottuáre dóro giyé goi. Kiyólla hoilé, báz fattór ókkolottún cecma ókkol neile, añáráre zórna hodéri, sóra ókkol ba, ar báz fattórottún faní ókkol neile, ar báz fattór Allar dhoore fori zagói, emmikká faár báinge hodéri. Tóile tuáñra ze amól goró, iín Allaye zane. Yárbaade muúmin ókkolóre hátab gorí hoódde, tuáñra endila azu goró néki, ítara yó tuáñrár dhíkka iman aníbolla? Háalake ítarar bútore eén uggúa gurúf asé, zibáye néki Allar hotáre fúne, yárbaade é Allar hotáre buzí sintíyoré tahárif ókkol goré, bodoli diféla. Ar zettám mazé néki muúmin ókkolóre dola ó ítara, tóile hoóde hondila, añára yó iman ainní. Ar zettám mazé afósor mazé dola ó wa, tóile ítara hoóde hondila, tuáñra musúlman ókkolóre ó hotá kiyólla hoó, ze hotá néki Allataalaye tuáñráre kúliyoré bayan diyé, yaáni Tourator hotá kiyólla musúlman ókkolóre hoó? Kiyólla hoilé Touratot mazé rosúl saiccá, Muhámmad saiccá de ennánor zikir asé, Kuran saiccá de yiánor zikir asé, musúlman saiccá de iínor zikir asé. Yiánor motolob, Tourator hotá zodi se musúlman ókkolór sáte ceyar gorón, guyáke musúlman ókkol saiccá de yiánor húde dolil doón. Étolla bóliyoré ítara afósor mazé mana goré de, tuáñra kiyólla musúlmanoré ó hotá hoó, ze hotá néki Allataalaye tuáñráre kúliyoré hoiyé? Taáke ítara hailla kiyamotor maçór mazé tuáñrár kélaf támmotto gobá dibou. Tuáñra zani fúniyoré nomanodde ennán dolil boni zaibói tuáñrár Robor hañsé. Tuáñráttun ahol nái néki? Ar ítara nozané néki Allataalaye ítara cufa dedde, zahér gorédde hotá iín bekkún zane de ennán? Ítarar bútore yó eén eén anfora ókkol asé, zetará néki asmani kitab nozané. Tóile Allataalaye asmani kitab nozané de ítararé ummi dhaikké diya. Ze honó elóm tákile yó asmani kitabor elóm notáke de óite gile iín Allar nozoror mazé ummi. Hotalla hoódde ítarar bútore eén eén anfora ókkol asé, zetará néki asmani kitabor elóm nozané, siríf bebuniyad nizor hodún azu tamannar elawa. Ar ítara siríf nizor buzáre fólo goré de. Yaáni zar buzáiye te bála bóli hoói boi táke. Ar omancólla bóliyoré borbadi zetará néki nizor áte kitab ókkol leké. Yaáni man-made kitab, insánor banaiya kitab zar áte lekí, te ki hoó, iín hoóde Allar torfóttun kitab, eén hoiyóre maincóre buz di besakina ókkol goré, taáke duniyai hamaibólla bóliyoré. Tóile Allaye ki hoiyé, ítarar hamanir zoriyaiyó ítararé hálakot, borbadi, ar ítarar kitabotor zoriyaiyó, ziín néki leikké iínor mukabalar mazé yó ítarallá bóliyoré borbadi, bura hóbor, ar ítarar hamair zoriyaiyó ítarallá bóliyoré bura hóbor. Ehónor thaimor mazé yó añára dián di saái de óite gile e hotágan lot faiyum de, zettám mazé néki añárar bútore yó báz maincóre Kurani elóm cíkka de óite gile oddú cíkito nosá, zeddúr néki leikká kitab oinno oinno hodún kitabor háwala diya, oinno oinno hodún kitaboré fólo gorá, yián bicí asán ói giyé goi. Añára Kuranoré behóbor, Kuranottún añára bicí duré, lékin oinno oinno kitabor mazé añára mahér ói zair goi. Tóile honó kessú dolil diya foillé, oinno kitabottún dolil diyoré añára ki hoói, iín ó dode Allataalar kitab eri, Allar torfóttun eri ó dode iín ó. Eén hoiyóre añára dolil di, Kuranoré evaid goríyoré, Kuranoré nozorandaz goríyoré. Allaye héfazot gorouk, amin. Mor adoror Ruáingga baf bái ókkol, onorá beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí yián huá zadde, onorá cenel ibáre zeddúr fare heddúr soport goró, ar gurúf bátor modde cér goró. Hár zagar modé onorá cér goró. Fura Kuranor torjuma onorá faiba, onorá cér goró.